Üwangne Kahwang hayimlan moilante teman Nyepa Jesu Khrista yayang salam jaine tamnang. Taowe teman phei lai ja hüke inang, Nehemia üpong 1, üleng 4. Aope taowe tüolan khongkümpu jai, tao shot, hüyange shap, nyih nang jange, tao shap üyong, hüyange yaha yeying, taowe Kahwang te yop. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Tenap, hipak üjinga pungwong me taowe teman phei Kahwang ngao jushi wan mengpu hipak me ütinglakpu, Faith in Time of Crisis shepu hatüo ngaomük me yaphanyange teman phei teman nunang. January tarik 1 nyih, 2020, hatüo wangwante teman moilan-e ja ja te wangpeng üla salam teipha, üne-o mongmeiye hatüo wangpeng üla pon ya-a, teman hatüo wangpeng hüke wangyangki. Hatüo wangpeng teman hüke wangyange, keme peipu me tenyih-a likeng nga shepupa, ükümpa nyih. Üne-o hatüo wangpeng me nyih khoja tenga me nyi shepupa nyih. Üne-o hatüo wangpeng me nyüo nyih, yah peipu me ta phei me nyi shepupa nyüo nyih. Hatüo ngohnang. Hatüo likeng nga mong me teman keme peiwante, teman-e haopu juheiwan, teman-e lingpu toishaolan me, üne-o teman ngohjongpu me, teman-e ngepu hatüo shemen lampe kaiye, teman-e January tarik 1 nyih wangpeng üla salam, Happy New Year she ja ja te wish ne mengpu, hatüowa üting me hatüo likeng nga mong me mongmei jingmei me ngohya she teman-e ja me tei leiha. Hatüo likeng nga mong me keme peipu toiye ngao ngaipu juheiwan shemen lampe te leiwante, teman-e Happy New Year shepu hatüowa monga meyange yemeipe ngoh peipu kihpu hatüo yaphan me teman-e tei nok. Hüyangpoi teman-e shinglak, teman-e teilak ja, January tarik 1 me wange, tenyih tengoiye, hatüo nyih khoja tenga me nyi mong me keme peipu me, kahtoknyu mepu, teman kihpu kahta mapu üyin yane taiküm teke. Ipu yekümpe taklak-e, ütu ümeng haowe kahta mapu, kahtoknyu mepu linne taiküm teke. Hüyangpoi nang hüyange tao, teman-a üyin me ngohnang. Tenyih Kahwang ngao jailak jingne hatüo hipak ümei tao ngohnang. Tüokhei, teman-e tenap tao teine tampu-a, Kahwange teman hangne pan angpu, yeshikema teman-e jushi wan mengpu hipak ümengyang shinang. Hüyangpoi Kahwange temante üyin pha tamme, temante pao tike ang tampu, teman ngenang. Tüokhei Kahwangpa te teman-e minyong ha, üne-o mongmei ha. Ünyei ne she, hatüo kihpu jushi wan mengpu hipak me, Kahwange tao hüyange tinok, yeshikema teman-a hangne yin ang, hanghipa müktak pe, hanghipa kengnyupe ang she teman-e tei leiha. Ünyei ne, juheiwan ümeng peiwante, teman-e teilak, yeshikema temante tei tüo ne tampu-a, üyin-a hanghe shi, what is life? Hatüo tongpu yeshikema hatüo juteih temante peinang. Üne-o juheiwan yemeipe yonge shange shao shipu yaphan peiwante, teman-e üyin me wongpong ne shemengpu-a hanghe shi, what is the most important thing in life? Hatüo question, hatüo kih tongpu peinang. Üne-o hatüo kihpu jumeng wanteng me teman yin ange, üyin me teman ngohyang ngoh tampu jingne, teman-e üne-o üyin-a hanghe shi, üyin müktak pe-a hanghe shi, what is the purpose of life? Hatüo tei-e peinang. Ünyei ne, jushi wan mengpu, ngaolan ümeng peipu, shangpongpu yaphan haopu hatüo lili-a teman-e ümengpa lam me sha yahlak ne yeje. Yeshikema, hatüo kihpu ngaipu lili-a teman yei tamlak jingne, teman yoki shangpu yaphan me ang tamlak jingne ngaipu yang she mongshui tailak sha no yeje. Hangjingne, hatüo kihpu ju meng wanteng peiwante, ju shi wan meng wante, temante juteih ünyei ünyei peinang. Hüyange teman üyin jeng, teman üyin müktakpe hatüo jeng temante tongpu mapu temante peinang. Tüokhei, hatüo ju shi wan mengpu hipak, hatüo ngaipu hatüowa teman jingne she, teman-e Kahwang yamlak. Yeshikema Kahwang te ünyei ütinglaklak. Hatüo yaphan me peipu yang, hatüo yaphan me ngaipu yang she teman-e tailak, yeshikema shingyahlak. Hatüo ja ngohnang. Ju shi wan mengpu hei ngaolan ümeng, hatüowa Kahwange nyikpu ngao wüngne mengnang. Ünyei ne, teman-e Nehemia pu ngao te leiwante, ju shi wan mengpu, ünyu ngaolan ümeng hatüowa Kahwange nyikpu ngaolan-e she Nehemia tangte peipu, teman hatüo ngeoknang. Nehemia Jehudi kahta ja, teman moilan-e jeng shingnang, iye Susa chingnyu me Persia ahngpa wanjonpa ne hatüo kih-e ngohyangki. Hüyange iye ütahpa shotjing me yonge toloimeiye hatüo kih-e ngohpeiyangki. Hüyangpoi nyih japu hipak me Jerusalem mepu peipu kahtalan Susa chingnyu te peiwante, iye Jerusalem jeng tongwante, hatüo kahtalan-e Jerusalem-a yonge yemeipu yaphan me ngohnang ei. Chingnyu tepu jan long penyu, hatüowa meng winyange, tao me ngohpu kahtalan-a waotüo shi haipu yaphan me ngohnang ei she, hatüo ngaolan ümeng Nehemia te Jerusalem me peipulan hatüo ngaolan phayangki. Iye hatüo ngaolan jaiwante, Nehemia tao sha ipu lai hatüo me hanghepu shi, i shot mongmenge, hüyange i shap, hüyange nyao liye, iye Kahwang te yop. Tüokhei hatüo ngaolan ümeng, ju shi wan mengpu ngaolan ümeng Nehemia tangte peipu-a, Kahwange nyikpu ngaolan jane she mengpu hatüo teman-e ngeoknang. Hatüo ngaolan jaiwante, i mongshuiye, mongmenge, nyamme, to nyaiye, nyai khai yeta, hüyangpoi Kahwang te ünyei phanne pha, hüyange ünyei Kahwang te ütinglak, hüyange Kahwang shishao me ünu ümeng jane, ipu ipalan ompu ünu ümeng hatüo jane, Kahwang te i yoppu hatüo jeng teman-e ngenang. Iye hatüo ngaolan ümeng jaiwante, Nehemia Kahwang yam, ünyu Kahwang tangte ünyei o pei, ünyu Kahwang taitam, hatüo ütah te ngaitamlak jingne she iye temme ta. Hüyange Nehemia shinge peipu ja, i üyin müktakpe, the purpose of his life, hatüowa yonge toloimeiye Persia ahngching me ahngpa wanjonpa ne ngohpu, hatüo sha ne yejepu yang, hüyangpoi i üyin müktakpe-a, i kahtalan shangpongpu yaphan me ngohpu, waotüo shi haipu yaphan me ngohpu, hatüo no üntamlak, yeshikema hatüo linge yetamlak, hatüo yang she i üyin müktakpe, i toishao hatüo shinge peiyangki. Tüokhei iye Kahwang te yopyange tongyange, Jerusalem te leiye, i kahtalan nyike jemyange, waotüo shi haipu yaphan me, ju shi wan menge, mongshuiye hangke yepu yaphan me ngohwante, hatüo kahtalan nyike shai jemyange, hatüolante Jerusalem chingnyu jan peinyu hatüo linge yelak jingne she taishengpu, ünyu hatüo jingne she iye kahtalante henge tampu, ünu hatüo toishao üyong lingpu teman-e ngenang. Kenne taipu Kahwang hayimlan, tenyihpu jin me teman sha-a ngohpeipu me, tao hemi yangpu kih-e, hatüopa 2020 wangpeng me likeng nga nyih khoja tenga me nyi, hatüo mong me teman-e kem me peiwante, üken phi me ngaolan ümeng jainang. Üno teman-e juheiwan yemeipu hatüo ngailak yang she teman moknang. Tüokhei, hatüo kihpu ngaolan ümeng jaiwante, üno hatüo kih-e teman shishao me lamme lamme ngaiwante, teman hanghe linglak. Hanghe ya teman-a. Teman-e COVID-19 tak, coronavirus hatüo jeng jainang. Yeshikema teman kahtok te, teman Nagaland te, hatüo ngoiye nyih phi positive üla üla ngaikhan ngaipu hatüo jainang. Yeshikema ülao ken me ngohpu nyaotuk, locust, hatüo North India yinte peiye teiha liha mengkümpu hatüo jeng teman-e jainang. Yeshikema hongnyih meimei West Bengal me cyclone ngaipu-e kahta lipu hei, ünyo toinyu nana mengpu hatüo jainang. Ünyo India hei China hatüo nyihpa me wihoklak yaphan lili she, Ladakh me, yikengpong me moppu, yeshikema temme tapu hatüo kihpu ngaolan jainang. Tüokhei hatüo khongkümpu jaiwante, yeshikema hatüo lili ya teman-e jushi wan mengpu hipak ja ngaipu yang. Yeshikema hatüo me teman ngoh shupu yang she, teman-e hatüo nge oknang, yeshikema hatüo shingnang. Tüokhei hatüo kihpu juheiwan, jumeng wanteng me jushi wan mengwante, teman hanghe linglak, teman meitam me hanghe shi, teman hatüo taiye leiha. Hatüo ngaolan ümeng, TV app leiwante ngaolan ümei yejepe nyih jai ngaolan ümeng sha jainang. Yeshikema ülao social media me shonpu ngaolan hatüo lili te leiwante, ngaolan ümeng teman-e nyih jai jainang, hüyange ngenang. Tüokhei hatüo lili kaiye, teman hatüo ngaolan-a, teman mong shui tamlak, teman nok me lo sha ngohlak hatüopa yaphan me yahpu hei ya. Yeshikema hatüo ngaolan ümeng jushi wan mengpu hatüowa, teman jingne she Kahwange nyikpu ngaolan ne she teman yahpu shi, teman hatüo taiye leiha. Nehemiah ya, i tangte peipu ngaolan ümeng hatüowa, Kahwange ite nyikpu ngaolan ne yah. Hüyange, iye, i tangte peipu ngaolan ümeng, jushi wan mengpu ngaolan hatüowa, shapnyikpu üyong jane, challenge hatüo jane yahyange, iye Kahwang te ünyei ütinglak-e phanne pha yiye, i kahtalan woiyange, iye, i kahtok hatüo linge yipu teman-e Bible me hatüo ngenang. Tüokhei, tenyih teman juheiwan me, ünyei ne she hatüo COVID-19 hatüo tak ngaiye, üken phi me kahtalan ponge nok-e, üken phi me kahtalan-e lamme lamme hatüo tak jeng me ngaowe, teman neikon-e hatüo kihpu juheiwan ngaiwante, hatüo khongkümpu-a Kahwange, hatüo kih-e jushi wan mengpu-a Kahwange temante, ite ünyei ütinglaklak jingne, i toi linglak jingne, ite ünyei phanne phalak jingne she nyikpu ngaowang jayang she teman hatüo kih-e yah. Teman yange ngohphei ma, teman mei ngohphei ma she, yoi nok me lo-e yeshikema, yoi sha jingne taiye, hatüopa yaphan me yeje. Hüyangpoi tao üyin me ange tampu-a, Kahwange ülam ja linglak ngoh ipu te ange tam nang pei. Jushi wan mengpu hatüo ngaipu-a, hatüo me taowe Kahwang min me ülam ja lingpu kaiye, Kahwang müktishiwa tamlak jingne she ngaipu ne meng nang pei. Shipupa lam me, Kahwang te ütinglakpu, Kahwang te phanne phapu pei, teman hatüo yaphan me yahyange, Kahwang te ünyei ütinglak-e, üno Kahwang te ünyei phanne pha, üno hatüo yemeipu ju me, teman üyin hüyange teman toishao kaiye, Kahwang müktishiwa tamlak jingne, yoi yoi phei shupu yaphan me, teman ünyei Kahwang te phanne pha she, hatüo ngao kaiye, moilan te nan pengnang, aoyinne jaiya pei, Kahwange yelakpe moiman shi. Amen.